Таровоись велӧтісьлӧн керку лоис медодзза объектӧн, кӧда вылӧ ветліс Пермскӧй край правительстволӧн председатель Геннадий Тушнолобов. Строительство лӧсьӧтчӧны помавны ноябрь месяцӧ. Сэк жӧ планируйтчӧ виль велӧтчан керкулӧн осьтӧм. Делается для детей, которые, безусловно, конечно, будут, если воспитываться в хороших условиях, они будут лучше любить свою родину, там, где они жили, будет любить Коми-Пермяцкий округ, естественно, Пермский край. Смотришь такие объекты, в особенности в селах, то душа радуется, значит, жизнь налаживается. Эта велӧтісьлӧн керку строитчӧ Таровоись да Артамоновоись челядёк понда. Ӧнӧдз лӧсьӧтӧмӧсь велӧтӧм да олӧм понда жыррез. Проект сьӧрті учительскӧй керку пондас уджавны 40 пи понда. Строительство — это 26 миллионов, и еще на оборудование, мебель еще 2 миллиона плюсом. Для нашего района это хорошее направление. Геннадий Тушнолобов содтіс, мый эта учреждениеыс пырӧ ӧтік тӧдчана объекттэз коласӧ, кӧднӧ таво строитісӧ Пермскӧй крайын. Много строим. Вот в этом году сдали два учительских дома с детскими садами в Пермском крае. Вот это будет, наверное, третий уже. Вот третий. Очень много ФАПов строим. 14 ФАПов построили в этом году. Прошлый год 15. Вот. Задача стоит везде, где необходимо решить социальные проблемы в селах, открыть объекты социального назначения. Тарово бӧрсянь нянь-совӧн панталісӧ юралісьӧс Пешнигортскӧй виль челядь садын. Ай-маммез да челядёк понда дыр видзчисяна момент локтіс. Торжественнӧя оссис эшӧ ӧтік дошкольнӧй учреждение. Пешнигортісь оліссез понда виль челядь садлӧн осьтӧм лоӧ ыджыт событиеӧн. И сідз кыдз маммезлӧн гажа тӧждісяна чувствоэз дзугисӧ прессакӧт баитчӧм, челядь адззисӧ, мый висьтавны. Мне в садике хорошо и мне нравится. Челядь садлӧн нимлунӧ кӧсйӧммез да шоныт кыввез вӧлісӧ висьталӧмӧсь зэв уна. Тӧдчана гӧссез козьналісӧ колана оборудование босьтӧм понда сертификаттэз. Ӧні челядь садӧ ветлӧтӧны 127, 127 воспитанник. Планнэзын Виль годӧ осьтны эшӧ ӧтік виль группа. Нынешний детский сад очень большой, светлый, во-первых. Во-вторых, преимущество то, что дети стали в чистые группы, то есть возрастные, чисто младшая, чисто средняя, чисто старшая и чисто подготовительная. Раньше у нас были группы смешанные по два, по три возраста. Торья музыкальнӧй да спортивнӧй заллэз, столовӧй, кухня, эм быдӧс, мый бы коліс учӧт пи понда. Вот этшӧм бытшӧм условиеэзын пасӧ воспитывайтны учӧт пиэзӧс. Эта понда татӧн керӧм быдӧс, мый колӧ. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.